Sau tặc chao, ꞌpứng ꞌí ꞌpứng ải, sau tặc chao, ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌtếng lai, ꞌpứng ꞌvạn ꞌpứng ꞌphướng, ꞌchu bón ꞌchu ti, phủ dú lắc, dú lắc háng táng ti, dú lắc dú cay, ꞌcọ báu ꞌteo ꞌmá dú pang cới pang long ꞌsướng bón ꞌlụk tảu ꞌlụk lan đảy, ꞌsướng ꞌcọ ꞌhặc ꞌpéng ꞌhăng chaư, ꞌphạ phải ꞌphạ ꞌngớn ꞌsướng bón ꞌsúm ꞌí ꞌchu ꞌcốn, khỏi ꞌcọ ꞌhặc ꞌpéng quan tâm ꞌhăng chaư. ꞌSịn ꞌmá ꞌcọ ꞌnhắng ngắm ꞌhọt ꞌnhọt thửng ꞌsướng bón ꞌnọng bón ꞌnung ꞌló khiêm ꞌmá ꞌcọ ꞌphạ ꞌngớn gửi chuyển khoản ꞌmá ha ꞌsướng ꞌnọng ꞌsướng ꞌnung, ꞌcọ ꞌchí níu tin ꞌnớ ꞌcọ báu níu lai ꞌlọn, ꞌcọ ꞌnhớ tơ ꞌí ꞌphạ ꞌmá hảư, chuyển khoản ꞌmá hảư ꞌnọng ꞌcọ dứt ꞌcắm ưn ꞌnọng ꞌpi. Săm dú lắc háng táng ti căn ꞌsướng bón, ꞌlới ꞌí ꞌcọ ꞌhặc ꞌpéng quan tâm, ꞌnhắng báu ꞌvén báu ꞌlứm sia ꞌsướng bón ꞌnọng dú lắc háng táng ti đa khót cắp. ꞌSịn ꞌmá ꞌcọ khót ꞌtăm au ꞌdệt ꞌnọng ꞌdệt ꞌnung ꞌdệt ꞌnọng ꞌdệt ꞌpi ꞌsịn lo, ꞌcọ ꞌphạ phải ꞌphạ ꞌngớn ꞌmá, ꞌchum ꞌpạ ꞌchum ꞌpưai đa ꞌmá au nó ta hảư đu hảư tảu hảư đu hảư lan. ꞌSịn ꞌnọng ꞌcọ ꞌmí kỉ khót ꞌlạ khắp ꞌphạ, khắp ꞌcắm ưn ꞌsướng bón ꞌhới mớt ꞌí, dú lai bón lai ti kỉ khót ꞌcắm ưn ꞌmí ꞌí tỏn ꞌphắng. ꞌCọ chăm ꞌva ꞌhế pang cới pang long ꞌmắn ꞌcọ báu ꞌchư ꞌtưa ꞌnưng ꞌtưa điêu, điêu ꞌnọng ꞌpi nả. ꞌChí báu gửi số tài khoản hảư ꞌló ꞌcọ ꞌdệt ꞌdạk. ꞌTan ꞌva ꞌló gửi hảư ꞌnớ ꞌcọ pên ngắm ꞌphiến chaư ꞌmá ꞌhới mớt ꞌí dú lắc háng táng ti. ꞌNhắng ꞌmá ꞌnọng ꞌpi ꞌló ꞌchớ lo ꞌcọ ꞌmí ꞌviạk săng, ꞌmí ꞌviạk ꞌmí can săng, ꞌnọng ꞌcọ ta hảư lai phóng phản ꞌviạk ꞌcọ bươn ꞌchạư ꞌhọt căn. ꞌSịn ꞌnạ khắp ꞌcắm ưn ꞌpứng ꞌpi ꞌpứng ꞌnọng, ꞌpứng ꞌpi ꞌnhính ꞌnạ ꞌhặc ꞌpéng quan tâm, ꞌnọng ꞌpi kết nghĩa ꞌsướng căn. ꞌSịn ꞌmí ꞌviạk săng ꞌcọ tham ꞌnọi tham nháư ꞌtứng thế, ꞌpứng sống ꞌlụk sống tảu ꞌchọ ꞌnớ ꞌlụk tảu, ꞌcọ tham ꞌcọ bók ꞌcọ son. ꞌNhắng ꞌnọng ꞌcọ dứt ꞌcắm ưn ꞌnọng ꞌpi ꞌnọi ꞌnớ dú lắc căn. Chả ꞌva báu dú lắc căn, báu sẳn ꞌviạk, báu ꞌmá cà phê băn ꞌcọ ꞌmá, ꞌtộc nả pom ta căn ꞌnọng ꞌcọ ꞌkhén ꞌchí dứt ꞌmuôn. Khắp ꞌhới khắp ꞌí, khắp ꞌpi khắp ꞌchưa ꞌchu ꞌcốn, ꞌhới khắp đu khắp lan ꞌhới ꞌí, hảư ꞌvạn lai ꞌphướng ꞌchu ꞌcốn, ꞌhới ꞌcọ ꞌchí khắp phá hảư, ꞌcọ ꞌpi ꞌnhính ꞌhặc ꞌpéng quan tâm ꞌpứng ꞌnọng, phua ꞌmía ꞌpứng ꞌnọng, kỉ khót. ꞌCọ kéng ꞌva ꞌpứng ꞌpi ꞌpứng ꞌnọng ꞌtáng sốp cộp cá ꞌvản ꞌpặp, ꞌcọ chăm ꞌva ꞌhế, báu đảy ꞌmá tó ꞌtăn hẳn nả ꞌmuôn pang cới pang long, ꞌlụk tảu ꞌlụk lan, ꞌkhắm ꞌmá ꞌnớ ꞌcọ ꞌphạ phải ꞌphạ ꞌngớn ꞌmá ꞌhọt, kéng ꞌva ꞌnọng ꞌtáng ꞌnặm ꞌmắn ꞌcọ ꞌphạ ꞌmá. ꞌNéo ꞌcọ ꞌchí ꞌmí kỉ khót ꞌcắm ưn ꞌpứng ꞌpi ꞌpứng ꞌnọng, kéng ꞌva ꞌmá ꞌhới ꞌmá ꞌí ꞌpi ꞌnọng ꞌtáng đin ꞌlao. ꞌSịn ꞌmá ꞌkhắm ꞌmá ꞌnớ ꞌcọ lai ꞌviạk ꞌnắc nưa ꞌhới khắp săng khắp ꞌcọ ꞌchí báu ꞌmo săng ꞌcọ ꞌchí báu ꞌmuôn. ꞌSịn ꞌcọ ꞌmí kỉ khót ꞌvạy ꞌcắm ưn ꞌpứng ꞌpi ꞌpứng ꞌnọng ꞌpứng ꞌvạn ꞌpứng ꞌphướng ꞌhặc ꞌpéng quan tâm chuyển khoản phải ꞌngớn ꞌmá ꞌchu phúc ꞌchu bun, ꞌlụk tảu ꞌlụk lan kỉ khót. Ăn ꞌnị ꞌna đa ta ꞌcới sai chaư ꞌhới. Tha ôi, ꞌhặc ăn ꞌhướn ơi khén ꞌnị, phủ song ꞌháu kéng phủ sam há băn ꞌna. Dú lắc khăn khó ꞌphạ pú đa ꞌpới ꞌnị ꞌtẹ ꞌna, ꞌcứ ꞌnị ꞌnọ ꞌló nảu ꞌquám cáo cha phó ꞌmơi đom điện ꞌtẹ ꞌló. ꞌLón hao điện, tô tiên điện, khé ꞌmưa hả thuê ꞌna hua chaư ꞌhới. Chảu ꞌva báu đảy ꞌviạk ꞌhướn ꞌmắn ꞌnọng ꞌchọ ꞌmưa ꞌló cáo ꞌmơi ꞌhọt ꞌhướn ꞌtưng dảo ꞌtẹ ꞌló, ꞌmưa báu ải kéng ꞌnọng hảư ꞌhọt ꞌtưng ꞌhướn ꞌtẹ ꞌna. Hăm ba sươn ꞌtướn tắng đắc cày báu ꞌtiếu ꞌmưa đảy ꞌtẹ ꞌló. Ta bớt tản ꞌmá báu đảy bón cún hên ꞌtẹ ꞌna ꞌcứ ꞌnọng ꞌpéng ꞌmứng ꞌchí ba sí ꞌló. ꞌcốn điêu sảng tắm pun dảo héng ꞌtẹ đô, chắng ꞌhế báu tảu báu ai báu ꞌnọng ꞌmá ốt thửng ꞌhướn ꞌnị ꞌnớ. Ăn ꞌva đón au ꞌquám pá cha phá ꞌlúm ꞌmưa tỏng ꞌtẹ đô, khắm ꞌva ai kéng ꞌnọng ching báu ꞌquám ꞌchí ꞌtẹ ꞌnớ. Ta ꞌva dú đắc ꞌhém táng cay bứn ꞌtiếu ꞌmá dử ꞌtẹ ꞌnớ ꞌéng ơi. Hả ôi, căm ơn phủ pi chăn ꞌmướng táng ꞌmướng, ꞌmướng ẳng chính phà con ơi. Phá mẳn ꞌhướn ꞌmá thong ꞌhọt ꞌpéng thửng ꞌnọng ꞌtẹ đô, song chúc hảư đú ꞌchưa song ꞌnó ꞌluống tắm ꞌsịn ꞌquám. Khay ꞌnị ꞌnọng đa kéng sai ꞌcó ꞌmướng ꞌtẹ, ăn ꞌva đảy ꞌhướn khét thu pi lả ꞌhí ꞌmá ꞌnhó ꞌtẹ đô. Đảy ꞌngớn mẳn pi ꞌnhính ꞌmá song, khay ꞌnị ꞌnọng ꞌchí tản ꞌtố tiên kỉ khót căm ơn con ư. Ăn ꞌva ꞌphớn hua chaư mốc đi ꞌhặc ꞌpéng sương ꞌnhia ꞌtẹ đô, ăn ꞌnị chắng ꞌchư đa. Nả ꞌluống ꞌmặc phăn cắp ꞌnhia ꞌsứa ꞌva ai ꞌnưng ím điêu ꞌtẹ ú, khay ꞌnị ꞌnọng ꞌchí ꞌva ꞌsịn ư pi ꞌnhính ơi ꞌnọng. Táng đắc dáo táng cay báu ꞌtiếu ꞌmá đảy, ꞌnọng ꞌcọ báu ꞌmón phaư hảư pi chăn ꞌhứ pha ꞌmá hả ꞌcọ đảy. ꞌNhính sương ꞌquám pá cha ꞌmuôn ꞌmướng tươi tông đô đa hả ơi. Hả ôi, táng song hả điêu ꞌchí so căm ơn ai, ơn ꞌnọng táng ꞌmáng phiêng ꞌmắn con ơi. Ăn ꞌva ꞌva dăn táng dáo đắc cay báu ꞌtiếu ꞌmá đảy ꞌtẹ đô, ăn ꞌva ai kéng ꞌnọng ꞌcọ phá ꞌmá hả ꞌtẹ ꞌnặn. Hia ꞌva ꞌcọ báu ꞌváng siêng ꞌnhia chiêm sứn pi cốn ꞌtẹ đô đa, ꞌchái ơi hua chaư ꞌchái ơi. Hăn ꞌnị căm ơn ꞌlung cắp au ꞌmáng táng phường ꞌnặn, cốn ư căm ơn kiẻo ꞌpo ꞌchưa ꞌtếng ꞌhéng ꞌnặn đin ꞌtẹ ꞌnặn. Ăn ꞌva dú ꞌcứ căm sốp cộp dốm cang ꞌtẹ ꞌnặn hả ꞌcứ ꞌnị ꞌnọng, căm ơn phung ꞌmú đan phá ꞌngớn ꞌmá hảư ꞌtẹ đô. Ăn ꞌva ꞌláng mốc văn ꞌcọ chaư phaư đảy ꞌmá ꞌpo ꞌchư cơi ꞌngai đong ꞌtẹ ú, khắm ꞌva lai ꞌviạk ꞌhướn chốn cong báu ꞌtiếu ꞌmá đảy ꞌtẹ đô. Khắm ꞌva ngắm ꞌmó ta phường ꞌnị ꞌnhắng phá ꞌmá hả khay ꞌnị, so au ꞌquám cáo ơn ꞌchu ꞌluống ꞌnhính ơi con ơi. Ăn ꞌva ôi khuốp khảu pi pha đảy chuốp ꞌnáu ꞌlị mết ơ, ꞌpi ꞌnọng ơi, pắn pi đảy păng ăn siêng sáng ꞌnớ. Ăn ꞌva ꞌmúa ꞌmá đảy đăng ơn ꞌhọi ꞌngớn tỉ dú thông ꞌsịn đó đó, pứng cung khun pứng ꞌnặn báu đưm sia đảy ꞌtẹ đó. Ăn ꞌva khay ꞌnị cuông ꞌdệt ꞌcốn dú ꞌtếng đin báu đưm sia ꞌnhia báu đưm sia ai, kéng ꞌnọng bản pát dúm cang ꞌtẹ ꞌnặn ꞌéng ơi. Hả ôi, táng sam đéo phung ơn phung pi ꞌchái pi ꞌnhính đéo dú căm đin ꞌláo căm ꞌhéng ꞌtẹ ꞌnặn. Ăn ꞌva phá ꞌhéng hảư lan ꞌchưa ꞌhứ ꞌmắn ꞌhướn ꞌcứn ê phớn hua chaư mốc đi khé ꞌquám a ổ ꞌtẹ đô. ꞌThia ꞌva ꞌcoi ꞌcố ꞌcụ kin ꞌdọn ꞌnắm ꞌhịt ꞌmướng Pun ꞌsịn ꞌquá ꞌhặc ꞌới. Khen ꞌnị công đức ꞌnị ꞌnọng đa kéng đu ꞌpéng đan ꞌpéng ꞌtẹ, báu ꞌmí ꞌchư tún ꞌtẹn ăn. Ăn ꞌva ꞌpứng công khún ꞌpo ꞌpéng kéng ꞌme ꞌếm eo căm đin ꞌháo lo ꞌquám ban sông chúc ꞌtẹ đo. Chảu ꞌva đảy hên ải kéng ꞌnọng ꞌmuôn đính ꞌmá đom chom chaư ꞌló khiêm ꞌtẹ, ꞌchí ꞌmuôn hua tô ꞌmứ ꞌpứ pha ꞌtẹ đo. Đảy hên ải kéng ꞌnọng đảy phái ꞌmá ꞌchọ ꞌtẹ ꞌhứ ꞌmá ꞌhịt ꞌchọ sáư căn ꞌcạt kiến ꞌpưa phăn ꞌchốm ꞌmạp tỏn. ꞌMuôn ꞌmự khởi ꞌmáu ꞌmá sam sín ꞌnặn lo ꞌeng. Khắm ꞌva ꞌháu ꞌtẹ ꞌcọ dú ꞌtáng ꞌtáng tỉnh ꞌtáng hiên báu ꞌteo dử dong dam ꞌtẹ ꞌnớ. Tún ꞌto ꞌháu ꞌló dú đắc căn háng ꞌmướng ꞌcốn bản sia ꞌcứn đi hua chaư ꞌháu. Ha ôi, khen ꞌnị ꞌva ꞌhẹt tản ꞌluống tốc eo ꞌchí phiến mốc chaư ải ꞌmá ꞌquám. ꞌVa ꞌhê tô ꞌláng khum ꞌtẹ ꞌchí phiến mốc chaư pả ꞌtẹ đo, ꞌchí phiến mốc ải mốc ꞌnọng ꞌchu bón ải ꞌcốn ꞌtẹ đo. Khắm ꞌva sun sao ꞌnọng so tô kỉ sam khó ꞌtẹn ơm. Ăn ꞌva so có thổi ꞌlịt ꞌnọi ꞌluống ngắm phớn diảng ꞌtẹn a hua chaư ꞌháu. Ăn ꞌva ꞌhặc ꞌới khen ꞌnị ꞌnặn ó ꞌpươn sáư ꞌtẹ, ăn ꞌva ꞌmí đu ꞌnhính đau ꞌcọ ꞌpơng phú cún ꞌhại ꞌtẹn ó. Ăn ꞌva đu ꞌnhính ꞌnhá nháư sung ꞌhọt ꞌchớ au nảu ꞌtẹ đo ꞌhặc ꞌới ꞌnọ ꞌmự khéng sông. Sung paư đeo ꞌmí pó khen cắm sín ong. Hăm ꞌva há ꞌtẹ cứ ꞌsứ kéng đo đảy ꞌcứn ê ꞌnọ. Pang ꞌnáng ꞌcốn báu ꞌdệt đảy pé ꞌpươn Táy cay ꞌtái sú đau đo. Khen ꞌnị đu đính tảu ꞌdệt paư ꞌchí đảy ꞌmứa páu pưởi ꞌmứ ꞌtẹ đo. Ngắm ꞌmá ꞌhứ ính ꞌnụ đu ꞌpéng sai đa ꞌcứn ê ꞌhặc ꞌới. Khắm ꞌva pha phúc thử ꞌcạ ꞌhại ải chắc đo ꞌsứ ꞌtẹn ê. Vun thong căn ꞌchương căn téng ꞌtăm đa sảng ꞌlến ư hua chaư ꞌháu. ꞌNô đính chảu tảu ꞌnhang ꞌnhại ꞌmứa sú ăn phua ta ꞌva lai au ꞌlúa cáo chỉ ꞌnhá ꞌvón cuông tông săng ꞌnớ. Vun số khủ ꞌcạ ꞌhại ꞌháu ꞌdệt chaư dáo ꞌnớ ꞌhặc ꞌới ꞌnọ. ꞌPơng sáư au sáư a pú ꞌpéng cuông hổng. Hăn ꞌva ꞌpơng sáư lả phuôn ong ꞌtến ꞌnăng ꞌmí khong ꞌtáng song phủ khởi ꞌpéng ꞌchí ꞌhịn ꞌmưa ꞌchớ pang chảu đô đô. Ăn ꞌva ải khố khủ ꞌcạ ꞌhại ꞌhế đảy kin khảu ꞌpán phút pú đin ꞌtẹ đó ꞌcứ ꞌchí khắm ꞌva ꞌchí khỉn chaư khởi ꞌpéng ꞌnhắng ngắm nải ꞌviạk ꞌluống phủ ꞌnặn. Ta ꞌva bun số phản ꞌmen ꞌchu bản Đắc ꞌmướng cay ꞌtẹ ꞌhứ ꞌnọ pẻo pươn Táy ꞌtẹ sáu ꞌmí khong hăng ꞌmí đi đảy ꞌtẹ đô. Ăn ꞌva ꞌmự ꞌmuôn đỏ sống ꞌpá bản ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí ꞌmí đảy ꞌchương ꞌmứa ꞌnọ ꞌmí ꞌmứa ꞌnọ ꞌsịn ꞌnọ ꞌpéng ơi. Khắm ꞌva khay ꞌnị bun thưng ꞌnhính khó khăn ꞌnhá ꞌtan ꞌchí tỉ săng ꞌnớ ải ꞌcọ kỉ đu chiêm khón cai ꞌmá ꞌtẹ đô. Dệt ꞌcốn báu pé pun kéng păn ꞌmô lan păn chảu té đó, bun khó khổ cá thái té ꞌchua lơ ꞌmá ꞌnặn ên. Khay ꞌnị bun thơng căn ꞌnhá chỉ ꞌluống sen ꞌhọi ꞌnhá pá tản ꞌpí phưn ꞌtố ꞌseo pay ꞌmá ꞌnớ ꞌlụk đả ꞌhới. ꞌCoi ꞌla ꞌhướn sú song ꞌchương ꞌmá pá ꞌdọn ꞌnớ ꞌlụk đả, ꞌme ꞌí ꞌmới ꞌhướn ꞌhứt khửn sắc ꞌchong ók bók pay ꞌmứ té đó. ꞌQuám ꞌchiến ꞌláng té lai cai ꞌmá ꞌlóm pông té ꞌná ꞌhướn ꞌhới ꞌnọ, khong tin ꞌmứ té ók bók té đó. Khong ꞌpo ꞌme lai ꞌnọng ꞌnị ꞌhặc ꞌới, ăn ꞌnớ ꞌcọ báu ꞌto phua ꞌmía ꞌdọn ꞌpứng căn chắng ꞌhăng ꞌnặn ꞌnị ꞌlụk đả ꞌhới. Ha ôi, ai sắng hảư ꞌtọn ꞌnị ꞌcoi chứ tiêm chaư ꞌnớ ꞌhặc ꞌới, dệt ꞌcốn băn ching báu phaư é póng ꞌláng khé ꞌhại té đó. Khay ꞌnị bun ꞌhọt kiẻo ꞌnhá ꞌnhại sút ꞌchua pang ꞌlới ꞌnớ ꞌlụk đả, ꞌme ꞌí ꞌmới ꞌnọ ꞌnhá dệt hua chaư ꞌngán sáư căn pa ꞌkím ꞌsướng phê té đó. Khăn ꞌva da báu ꞌlạ ꞌlụk ꞌcọ ꞌlớng hiếng ꞌhụ ꞌphắng ꞌnớ hua chaư ꞌhới. ꞌChớ phua ꞌpéng pát tăn phít ꞌquám ꞌnhá ꞌcại chăng ꞌnớ. Khăn ꞌva pả báu ꞌlạ ꞌhụ ꞌsướng ꞌnọi ꞌcoi hiếng ꞌhụ ꞌphắng ꞌnớ ꞌmí ꞌhụ ta ép au pét ꞌsướng lai ꞌván ꞌsịn ꞌnớ. Khăn ꞌva ꞌdệt ꞌhéng hảư ꞌpo ꞌchựa ải bún ím ꞌsướng ꞌsịn ꞌnớ, ꞌmắn chắng ꞌchí pên ꞌtáng pay ꞌmá sứp sai ꞌdứ sáư pán bưa té đó. ꞌMá ꞌláng tô khủ ꞌpươn khảu ꞌpươn báu băn ꞌchí tứm hảư ꞌpo sính ꞌkính té đó, ꞌtếng ꞌchua ꞌcốn báu vang ít ꞌnớ chaư chảu té đó. Khăn ꞌva ꞌcoi chứ khảu mốc ꞌnớ ꞌsướng ꞌhặc ꞌpéng căn ꞌnến ơ đu đà sai ꞌcốn. Ha ôi, khen ꞌnị ꞌva chít tản uống ꞌtộc eo, bần nà ꞌtố mết ꞌmự bốt thong ꞌchớ ꞌnọng. ꞌMá ꞌchí pông ꞌláng khum kéng ꞌláng ꞌbuôn ꞌtẹ ꞌtố mết, pí ꞌmắn ꞌcọ bốt ꞌtố đon ꞌdeng báu ủ, sia ꞌtọn ꞌlẹn ꞌchí đi ꞌsứa ꞌtến ăn. Ăn ꞌva ꞌdệt ꞌcốn ꞌhứ pên ꞌcốn chaư ꞌhướn ꞌcọ ꞌnhắng tẳng ꞌsịn ơ, ꞌpươn sáu siểm so ꞌhại ꞌnhá ꞌtố ꞌngụ ꞌphắng ơ. ꞌLớng au ꞌquám pá đi ꞌmen ꞌlóng chaư chảu ꞌsịn lo, phua pá tản ꞌva ꞌvạu ꞌcoi hiếng ꞌngụ ꞌphắng ơ. Phua ꞌmía ꞌvắn ꞌhuôm hua chaư điêu căn chắng ꞌhăng ꞌmí đi đảy ꞌtẹ lo hua chaư ꞌhới. Phua pá ꞌlạ ꞌmía cai ꞌmắn báu pên ꞌhướn ꞌtẹ lo, ꞌtáng ꞌnưng ꞌmía báu son phít ꞌquám eo. ꞌNhá ꞌla ꞌkêm sương phẻ ꞌsịn ơ, ꞌnhá kể ꞌmá ꞌhại báu ꞌhọt ꞌlung ta ꞌsịn ơ. ꞌCoi au ꞌquám pá ban sáư căn tứm ꞌtén pay nả ꞌnớ đu ꞌhặc lả ꞌhán ơ. Ha ôi, ꞌdệt ꞌhéng hảư ꞌpo ꞌchựa ꞌmí ti ꞌtáng ꞌnịn ꞌmen ơ khay ꞌnặn. ꞌDứn hưng hảư ꞌpo ꞌpéng ꞌmăng tó ꞌsịn ꞌlọ pên đắc tẳng ꞌváng ꞌlóm ải bún ím sương ꞌnến ơ đu ꞌhặc lả. ꞌHán ơ, ꞌnọi ꞌmá hua chaư ꞌhán ơ.